Ерригача халкъа хьагулдаь тахан, дий хьона, цхьаккха результат йоацаш, дий хьона, дӀадоаккх вай оза. ДӀакъастар дӀакъастаргва, со гӀалгӀа ва яхаш, дий хьона, цу чу хьаотташ, дий хьона, цӀечой къамаьл хьадеш хӀотта сона ба. Сай цӀагӀа вагӀаш а, дий хьона, со гӀалгӀа ва, со нохчо ва яхар хӀун мотт ба? Ай, мел хьажа тӀехьа, дий хьона, ма оалий, со мел хье ва, аккхаш ма оалий, со аккха ва. Ӏе волаш ва, орсхо ва ала ма гиций? Фу къамаьлаш деш, мича бехкаш метташ деш. Тахан мехка, дий хьона, алхьамдулиллахӀ, Дала хоастам ба е моттиг, дий хьона, иштта хьанийсъеннача. Тахан хайрий, нохчашта, гӀалгӀашта дӀахаттал, Ӏийса. Тахан хой е территори хьани. Ер вай дӀахеций, вай гӀуна и дац чоан. Дац. Ер вай йолге ховш. Вай дай мохк балге ховш. Тхо гӀунех де, тхоца нохчий шарӀе бахка безий. Туда-сюда яхаш, дий хьона, дукха гӀалгӀа, дукха мел. ШарӀе царца ваха бокъо йолаш, е нохчо вац, е нохчашца, дий хьона, шарӀе баха бокъо йолаш гӀалгӀай бац, хӀана бац? Уж дай боацандаь, о мехка. О мехка дай мара оттийша йисиг дӀа. Из ха деза, у хьалхаваьнна лелаш саг ва. Аша дора бакъбат чоаза, зав хьалма вену со дакхавар. Тахан, дий хьона, со гӀалгӀа вий, со нохчо вий яха дезаш дац чоан. Орсхо ва-кх со. Аз айса иштта яхар. Со дукха арахьлийна ва, наха хов. ДӀабаха бале, Дала юхаму бал бол, паже. Амин. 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 Сайдан Басхан. Авадей Басхан, тхона хьо мегаш ва. Харжамаш бай, баьцци яхаш къамаьл дий. Е период, дий хьона, тха цӀанъенна дӀаялац. Укхаза хьакимал леладе. Вай хӀама дӀа. Е хӀама цхьалдалац. Раьза вар хьатӀавоагӀаргва, раьза воацар баха мукъа бакъер. Идария, со у юрта, дий хьона, са дай у юрта баьхаб. Сай даьш яхар дика ховш ва со, хийтарий хьона. У юртара, дий хьона, исбал яр хьав, са вахав, са даь-даь да, дожло, Ӏаржал дожло. Цагира тӀа ма ца йоагӀа цӀавена, ворхӀ шу даьккха. Укхаза, дий хьона, юхаваха хайна доладенна хӀу да-кх яханза вай дар. Вайна кхестадаьд, дехьара кхестадаьд, сехьара кхестадаьд. Из ха деза вайна ала яхаш. Тахан гаргало йолаш йоахк массанахьа, барт барал дикагӀа цхьаккха дац.